On, on. On ma kuburan ni Ompunta si Nomensen. Si Nomensen. Jadi, laho Ompunta tu son pabarahon Injil, ditinggalhon do istri dohot anakna. Anakkonna adong do onom, istri pertama. On. Istrina na margoar Karolin Nomensen. Alana i do Ompunta si Nomensen do na mate. Mangoli ma Ompunta si Nomensen dohot Kristin Nomensen. Oh. Pertama di Jerman do. Perjalanan si Nomensen ke Tanah Batak 142 hari. Jadi mardalan pat, ndang marpesawat. Jadi, istilahna tujuan si Nomensen ro tu Tanah Batak, tolu. Ada agama, paduahon pendidikan. Di bagian pendidikan, Frida Nomensen ma. Ise ma? Frida Nomensen, oh, anakkonna. Oh, boruna. Dia ma na mangajari angka putra boru cara manulis, on, membaca, baru cara menghias diri. Oh, 90, 70 ya. Frida Nomensen. Dia na patoluhon ya, kesehatan. Mama sudah. On, suster. Suster. Karena mau dulu saya buka kita dari punya terjadi kan tahu mas itu ya tugas ini Karena dulu kan, balai pengobatan tu kena juga. Harus terkuat. Rumah sakit. Amang, sigaret mulai. Jadi molo on anakkon ni misionaris. On, jadi on aha do? Dongan boruna. Boruna do? Ndang, pengikut ni si Nomensen ma sadia. Oh. Boruna. Memang sian Jerman ma do. Jerman. Tu son. Jadi on, orang tuanya on ditempathon Ompunta si Nomensen ma, i ma di Sitorang. Di na margoar bapakna, molo ia ditamu misionaris Hans. Orang tuana. Jadi, parmatena on, pas laho belajar partugarang ma, ro ma anakkon ni ompunta na jolo i, dibuat ma batu na si Bontar Mata i, didanggur ma uluna, i na mate i. Jadi seketika i dua arina i tarmulak ma orang tuanya on tu Jerman. Bahwasanna, ndang olo be pabarahon Injil laho di Tanah Batak, soalnya orang Batak kasar-kasar, jahat-jahat. Jadi on sekretaris si Nomensen. Bahasa-bahasa. Dalam arti kata sekretaris, kan na jolo i. Jadi kan na ubat cerita, Mang. Molo angka gaji ni pendeta, na margaji ia tu pendeta. Jadi molo ane ni gaji ni pendeta na jolo i, palas ni roha do inna. Jadi palas ni roha ni, i ma na jolo i adong inna lumbung padi. Molo panen ma sahuta on, disi ma mangalehon be. Aha, na palas ni rohana be. Jadi pasahat ma tu angka misionaris, misionaris. Sarung pas mangan na. I ma tugas. Ia misionaris Honda. I ma ditempathon Ompunta di Sibolga. Boru-boru? Borua. I ma ditempathon Ompunta di Sibolga. Jala na parmatena ndang adong mamboto do tanggal lahirna. Jadi 2 minggu ma mayatna diboan sian Sibolga tu son. I pe dilapisi biji kopi. Alana unang bau tong. Dohot garam dilapisi. Jadi suku Jerman do sude, Inang, kecuali on, on ma biang, biang ni Ompunta si Nomensen, Tuan Sipakko. Jadi ceritana on, waktu Ompunta si Nomensen mulak sian Tarutung, mauas ma Ompunta. Pas na laho minum ma Ompunta si Nomensen, ro ma biangna on, dirampas ma. Bahwasanna melarang unang minum, dibagasan i dibaen racun. Racun. Alana na jolo i angka ompunta si Raja Batak i, angka hahana, ndang pola lomo roha ni angka ompunta manang kehadiran si Nomensen. Boru ni misionaris, na orang tuana margoar Kaisar. Jadi orang tuanya ditempathon di Laguboti, mulai di kota, Pata. Aha. Orang tuanya me. Dia marumur ma on 6 bulan. Makana ndang i be salib, ndang olo baptis tu dia. Oh. Jadi songon i ma, na singkat dope hucerita on, Inang, kan 124 halaman i, 84 dope na huapal, alai singkat do baen, 84 do. Iya, iya, pasti. Molo udah. Nunga habis rata. Jadi selebihna on ruang dua. Jadi itu, yang kan monding di tempat yang lain, boasa dibuat tu son? Alana. Boasa gabe di Bali, eh, apa ini? Sigumpar ini. Sigumpar on. Alana i do perintah si Nomensen. Oh. Di son do i tano angka misionaris. Adong inna maksud tujuan ni Ompu Nomensen? Ndang adong maksud. Alana baen i pangido si Nomensen di son di mana i? Ah, pertama, na mirip do huta on songon huta tempat lahirna di Jerman. Contohna jonok laut. Jonok parhutaan. Ndada tao Toba. Toba ni mana? Aha. Mirip pian songon huta di Jerman. Makana ndang olo mana i Tarutung ta. Jadi, pertama sekali Nomensen menginjakkan tanah Tanah Batak di dia, di mana? Tanah Batak pertama kali. Kalau dia Padang ada di Sidimpuan. Padang Sidimpuan. Ya, kan sebelah sekian di mana? Sebelah lo. Sebelah sana itu di mana orang agama Islam di sini. Mulak ma Ompunta si Nomensen bisa kita buka, tu Sibolga. Di Sibolga, ya. Ditinggalhon Ompunta si Nomensen ma Islam Sunda. Mula mau ke Padang Sidimpuan. Makanya kok di Bali bukan di kan. Rumah tangga di mana sih? Sama dulu itu. Tapi aku dulu apa di tempat momen. Buat kita.